Solo ngo Nyishi Indigenous Faith Culture Society ngam pama ram pade ne nguluk pengkoso nitin putu ngam hika taka hel nyo jijko gab. Ho gab nyo disim uro motama ngo kum solo nitin lak tingka taine. Ngag emine Chukhu Abo, ngo Tabi nampin soge Yazali Circle, Lower Subansiri District hoge. Hatel ngo solo soge nitin tintanam si hawalo kum Anyi Dugula Burum Daka bunyi ga nyam upin suk bisongo bent songo doi. Anyum bema tabe ngo hel bini do Anyi Dugula Burum Daka bunyi ga lengke an abe doi bani. Ho lengke doi bani. Ham ngo anyo go benda chotai. Ngule hel kapa ge do kolo ge yum yum do lange jilin tela achi bunyum ado bunyum limpan khel ngule cheng do. Achi ado hegden si ngule sichi nyadang beng do. Si achi ko nge Chut lenge bani. Chut ane lenge bani. Ado ko kalam te do telen mak hel kang beng. Sichi ga nyam nyamak nume, sichi ga chirgum rilum peking tela ham Chut anan jin mak hel ka. Te nyado kalam ga nyam nyamak nume dogum rilum peking tela te do telen jin mak hel ka. Si Chut ane ga nyaga bisi Dade Ab doi bani ka. Heb kalam Do te ga nyaga nge Meme doi ji bani ka. Takar ga nyaga nge Pumba doi ji bani ka. Pol ga nyaga nge Tata doi ji bani ka. Hel ngule nitinam tinggaden. Hatel biso goi ko biso hat ju si Dade Abu la Chut ane bunyi ga pengko biso ga Anyi Duga Burum Daka bunyam derbu lingpan hel khe ngul beng den. Hatel Dade Abu ga lugu so su dokre la paname ba Chut ane ga der sumse ba pele tela der tomdum lo pele ma der tamko lo pele tela yich derum yuka bu upne. Rich derum bu unam si awala kum nyam bu ko bun mak hel kai ngul beng den. Der tomdum lo hanam hem dera bu ne, he nyaga bu ne. Si nyaga ko bu ma nyam ya bun mak hel kai ngul kapa gat. Be der tamko be hilang am pele tela der bu chonum si Anyi Dugni bu lin chon. Bu nyunum si Dakane bu un mak hel kai ngul kapa gat. Chut ane ga mambu mamte ke anyi burum nyum te pin sote pan khel ke ngul beng den. Atla Chut ane ga be haji ja darum king tala anyi burum nyum ne bu pin te pan khel ke. Ho ne pin balam ngule hel beng do. Chut ga ne mu nai ne pin bo hel ngule beng do. He ne bon pan khel ngule beng do. Hel bentela anyi burum nyu Anyi Dugla Burum Daka nyu olyum toto ar papo golo. Anye mum sije mum tum jedam sirab laila ini todara pernam yuka. Anye bunyi todara per likune ho bunyi ga gumne suru paknu yuka. Alo opu puling lin nor suji kam yala pobore jarado, ngunya tagang butab jarado, heb kalam so gum nisim su palail, dodum dol hoge lyalonge tua pan khel ke ngul kapa ge. Si tucho bo si Anyi Dugni tucho ibani. Tucho bo si be ar lyalo ar lyalo bo Anyi Dugni tua cho ibani. Heb kalam Burum Dakane te susu lyalo sasa lyalo bo tua pan khel ke ngul beng ne. O Anyi Dugni be ar lyalo bo ar lyalo bo tucha laila sor chirnam si be ar sot bo ar sot bo ne Anyi Dugni sor chirnam yukke. Burum Dakan kalam te susu sot bo sasa sot bo ne sor chirnam khel ke. Hoge ham ngule udu beng kam hel beng do. Anyi Duguni be narm sot bo ne ngule sor chirin pan kak do. Burum Dakani be narm sot bo sor chirin pan kak do. Hel bentel anye sora chirgum likune nyam ud ko halikum nyam sabe Anyi Dugu paling chopani. Nyam siga li umang Anyi Dugu ba aling chopani. Be Anyi Dugu nyam sisa panam me bumbum sot bon patelayo ene ache dinte dama. He ya ya bum ha. Ho yo bum numa yuka solo Dugu pole aji kam nyori diang sudin e. Anyi Dugu ba bumbum sot bon be pobum numa yuka. Heb kalam li ma poam kam demalin ho gab pi li re solo nguluk rongo dag li le jin tab kura bitel e dag te pum nyere den bo e pi li re. Hel ke ngul ka. Ho le gab Burum Daka si nyam sabam pamai bani. Meng pas do ma pamai bani. Pamali kun anye nyam upin tali kun. Chute ane doling la o nele sahine bado ele ben mai ke. Nga ko anya nunyam, ngo ane ngo durni kachib go do tela, sab yoma tela jis yoma tela, hem datam go nam tam tema, nam solo ya lobo tupa kulo kam, sor chira pak lo kam nunya ide kun lo kam. Ane nga ga gom tu sim nule eli sim bado sa hin sim ugan ka layo ke beno. Chete ane ha bentel Anyi Berum nyu urup likune Anyi Dugno helu ke benam, Anyi Dugno, nga ko Dugno, Anyi no chogar cha sim gabul bul un ka halayo ke. Ho gab Anyi Dug chogar chakam nagam gab solo dug duge ogden la dug pole ogden la. Berum Dakan kalam chakar chakam yuke jinme. Ho Anyi Dugun be deme be nyangam, Berum Dakan dai be nyangam pole jinme yuke. Anyum be nya nyat ya bung pole jitla ho gab ngule dug pole karbin yad nek. Tapum pole anyo den hel ngule kapa ged ne. Hel bentel chet ane halayo ke bin le nam. Nga ko anya nunya ude na lo kam, Anyi Dugun bema Berum Dakan beng ho toja. Berum Dakan ane halayo ke bin len. Nga ko ngano ude na lo kam, tolo nam susu jalo bo sasa jalo bo tup kulo kam. Susu nam lo sasa nam lo tolo no den da tag dala, ar rag dala doj taka halayo ke. No tolo suhu sire kam dogla, noge ogen ke ngam suhu sadong am dogla. No to susu sang am dogla do taka halayo ke benam. No tolo susu daling gadel pombu demam maming ga, sam daling gadel pamta demam maming taka. Pombu jume jumin pamta jume jumin taka. Helai ke bin ho gab Anyi te dekane pombu demam pamta demam ngul tolo uda kala da tapumam ngul kapa gade. Ho no tolo do tela. Jachir ne to gob jair ne to gob sitel, Anyi achiga gokum sito waming se gob sil do taka. Tolo no nyig namlo tolo chita klo chi chawa jima ka, dar tha ko dar chawa jima ka. Helai ka ane binle nam. Hel binle ko gab te chakar chakam gabul bulail te pambu dam pamta dam manam ike te uda kala dam ngule kapa gadam. Heb kalam si ngule rat rajo polum tolo ge Anyi Daka ge jumi junumam si amp mi pum habal no ngul kam rat rajo polum kapa gado si tapum yo lindo. Hel ke ngul beng den. Hel bentel heb kalam bisi Anyi Dug ne kam ane hel bin le iba ni chet ane bengam me. Nga ko nge no chogar chasim gabul bul un ka, no bolo ar lalo ar lalo ge nam lo bolo no ogul do taka helai ke bin le nam. No kalam duni hom kali ngam do gala boji tajaram hin hapinam do gala no do taka helai ke bin le nam. No bolo do tela den tela por la den le kam pade tel diu paneram dia paneram nirij tela nisin nam ngam. Dag te jorda kala de. Ho jeram jirim ji taka helu ka bing. No kam bolo nga ko nge jachar ne to jair ne to gob, ane nga ge dutar se to bab sa gab sil do taka. No kam Anyi achiga gokum se to gamin se gob se taka helai ke. No kam hara bolo nyi ge namlo bolo do tela nyi ge chi ta hako chi chaba jima ba, nyi ge dar ta hako dar chaba jima ba hel ke bin le nam. Heb kalam solo ngule dug polum si dag te peli le tela jurda kala de ngule kapa ga din hel ke. Ho gab si Anyi Dug ga diu panar nir dia panar nir nya tani so chir malongam eli di nak dug polum hel ke kapa gadan. Ho legam ngule hel kapa gado be an chet an dolin la chet an dolin la nul elim bado sa hinam benam. Heb kalam solo ngule nya kong kum atuk derbu ila panam panbu abe ane dolin la atuk ko nganyam urub jin. Hara ngule tamsir hinam bin le do. Hara ngule hok juju jang bin bin jang bin le den hel ka ngule kapagan. Hoga ngule jilo bulo ma ja kukam nyiji lamtangam dada, nyagam lamtangam dada ngule ben chuka. Hoga bugum bug, pagum pagu ben chuka. Udum ud, bajumam bajum ben chuka. Tolo bolo ben ngule so ga nitin putungam nyisi bi sin ma, elyu bi sin ma. Achino payo panu ngule bema wujka hala ke. Ke payalin chonga ben se tepa.